Akeh karangsa. Kuangén, anggén, babeh, kelang. Jinah bolongé patut. Anggén sesuluh jati. Singgih nawegang sugra pakulun majeng titiang ring sang pacang sida rauh. Digelis ngranjing masurupan munggah saking nganggé sagelan siwa dwara. Mangda sida matemu raos, matemu gandum, masadu ajeng nawegang sugra pakulun, sedahan ancangan, sedahan agung, marga alit, marga tiga nawegang. Adi kéto cai, Dék? Gisiang, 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 gisiang. Sing ada gisiang. Aduh. Eh, kenapa, kenapa, Son? Kenapa, Son? Kenapa dong? Sakit sirahé. Aduh. Nah, gisiang, gisiang. Hidup banget. Hidup banget. Hidup banget. Emang kenapa, Cil? Cil, hidup kenapa? Tadi hidup, Bang. Bapak. Ada, ada. Ada, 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 ada. Apa? Bapak. Bapak. Apa, apa? Apa? Ya. Bapak, Bapak di sini, Pak. Kenapa, kenapa? Kenapa, Dan, ya, kenapa? Nah, kenapa? Apa nggak ada cangkir, Pak? Ada apa? Ada kayak gini. Apa, kenapa? Bebek. Ini, ini, bangun, bangun, ini, bangun, bangun, bangun. Bebe sayang, Bebe. Bebe sayang, Bebe. Bangun apa, bangun apa, bangun apa? Bebe sayang, Bebe. Bisa Bebe lagi coba, Pak. Apa? Bebe lagi coba. Ini, ini ada, ini, nih. Jangan, jangan, jangan. Abang nih, abang nih, Kak. Udah, oke, jangan, jangan. Oh. Jangan, jangan, jangan. Ini, ini, eh. Kayaknya nih. Duit kita apa nih? Sayang. Nih. Nah, kalau belum, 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 kakak, kakak, ada kakak, kakak. Peluk kakak sayang, peluk. Benar, apa ngranang cai kéné? Ada apa cai kok kayak gini, Pak? Kenapa? Kenapa? Apa ngranang? Hah? Saya merasa dadi jangkar kéné. Bener, kenapa cai adi kéné? Jalan kéné. Apa ngranang? Uli dija kesalahan saya? Udah dija kesalahan? Apa ngranang? Nah, dija? Bener, baca apa sih kawan? Nah, aja berita. Aku kesalahan. Apa pelih omong, apa pelih pengabdian? Waduh, cakep. Tuh, bisa aja. Bisa ngomong apa? Bisa ngomong apa? Saya bertanya apa kan bebe bapak kayak dia nepukin Honda. Enggak. Nah, ya. Eh, Mak, ada, Mak. Adik, adik, adik. Adik saya, Neng. Oh, no, ada yang mencuri. Iya, dia masih angin. Bener, kenapa? Kenapa di musik ini? Apa ngranang cai, apa uang? Sing kekurangan apa-apa? Mana, Jo? Kalau di lemari, dija pelih, dija salah di nempuh ke kéné. Dong, apa pelih? Emang beli. Man, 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 saja. Gati, cengan, gati. Hah? Iraga dadi jelema di rurungé. Kramané bisa pelih, bisa beneh. Dija cai ngomong pelih? Kenapa? Dina rono buah pikiran. Dija cai pelih, cai ini ngomong, dija? Ajaknya merasa lah pelih deh. Hah? Sing ajak keluarga pang sing pelih. Oh. Pang sing ada kekeluargaan remetan. Pang sing ada kekeluargaan, rasa permusuhan sing ada. Nah. Ulian pegaé sing nawang kena anak belah jelék. Oh, ulian di luar negeri lah. Ganjur ada sing bisa ngartiang. Kéné akhirnya jadi tepuk di pegaén. Oh, di pegaén. Ini tong déwa ratu. Ya, coba ngomong apa sih, nggak ada gantian tuh, Bapak. Bebe. Wih, mencari terus yang ngawur gitu. Ulian beli ngomong ngawur apa kangen nih? Ngawur. Oh. Sing ada apa-apa, mulai milih tuh sih. Oh, pokokné aur guyu deh, bersih kan? Aurnya. Pangko deh, gitu deh, Dan. Oh. Aur cari ranah, kalau mungkin dia sebuah memusuhkan lah deh. Iya, saya sehingga terima. Masalah aur dia. Saking iri, satu hati ya, ini. Kudan sangé. Barang kenya, udah can nempuh, nah. Oh. Kalau kita mah wanita ya, begai. Nah, apa jadi paling ya. Dogén sing apa, Pak, mau dogén? Nah, jani alih ya. Yo, duduk deh, yo, Dek, duduk deh, Dek. Jadi saya ngoyong, jani alih ya. Apa tadi? Aman, sakit tadi. Oh. Urut dah, mau. Wilayah ganti, Pak. Ma, aja Bapak di sini ngomong orang sakit sirah. Anak sakit kalau dék gitu. Oh, dek gitu, bilang gitu. Bidangnya ngelawan. Saya boleh makhluk kena kéné apa kayak mare? Sing yang ketusin. Mare. Sing, oh, bulana sing ada. Kalau bang amah ini. Oh, gitu. Lagu baik ini gedé juga kan. Udah bertahan oké nanan. Sinawang ke barang lombok kéngkéné Bapak. Mémé. Bapak ini ngajak adik. Bapak saya ganti. Lo ganti, kenapa bisa megang tahu-tahu kéné? Tahu-tahu kéné tepuk, Mé. Tidak akan ngomong ngawur. Saya belajar kena dia nak fanatik munafik ya. Dia malah ni dia ni yang can nak fanatik munafik ya. Bener dong, uling je yang ngoyong yo. Kawan. Asal bangsa ni. Batu. Bangsa padu. Sing agama apa kita ada di biasa? Agama Hindu kalau barangnya. Bener. Barangnya barang keras kan ini, Mék. Mémék kayaknya sing ngoyong nih jadi. Ngoyong nih. Oh, sing. Sing jo. Sing. Nah, lu mau nih? Bohan nih. Bohan nih. Sing jo ngoyong nih, sing jo. Jangan, jangan nih. Sing, sing jo ngoyong. Abang tahu kan perbuatan ya nih. Pengkhianat. Cobakan lah gitu. Coba barang ini anggon. Saja ya sakti. Saja ya keras gitu. Artinya nyalanan cobaan. Ah, cobaan. Kok barang masih coba, barang mati. Amin. Sing bapak takon, lan désa ngoyong apa dini? Hah? Hah? Lan désa ngoyong apa ijo ijo? Bapak nakon. Dini. Pak. Oh, satu désa. Pak, oh, nggak ngerti. Nah, nah. Pokoknya tujuan kita gede, karena itu satu desa, Pak. Benar, satu desa. Kalau saya nggak mau kelapa, jual. Benar, nah, Bapak. Menteri. Dia nyadar, dia nyambung. Saya nyana, Bapak kan bang tawang gitu. Oh. Oh, cebuka. Oh, cebuka betul. Mengenai bawang ni kena gitu. Dodol besar tu, Mak. Ikan nenek dah. Menjadi ada apa begini, jangan begini. Ya. Orang yang ada apa? Bengenah tu, bengenah tu dia. Bengenah di ni tu, ni betul ni, bak bau ni, bukan dék, oh, tinggalin cang nak marung royal betawa. Marung royal bangké ni betawa. Sini dia Indonesia mati ini cara salah parti, Mé. Mati saya tersiksa, Mé. Oh, bengenah di ni beli kutu. Icang nak marung. Eh, tu ni orang kena tu di rumah sakit. Kena, icang tu nak nangis tu, dapat tinggalin. Asal ngomong, Mémé, sing tenda lagi. Tidak kau ngerti sing Mémé. Lihat, lihat, belum lari, lihat, lihat. Eh, sini, sini, sini. Méh, nak kéngkén di kelas mémé ké miara jana méh nah. Cak pamanang rurung dogé nanan méh. Nah, nah, nah. Kéngkén di kelas mémé ja bapa rerama makejang pisan. Apa mana Denson mama? Nah. Masuk. Nah. Tuh, di mati aku. Tuh, kapok-kapoké deh, dia tuh mati aku sih. Wih, sing kanggo harus mati. Berarti miaba nih ya, gini yang néo. Mie apa? Mie. Kabaknya kabak. Itu kabaknya, kau kabak, main bang. Ya. Enak. Kengkenang dia, nih? Anak, Bang. Nah. Widih, ya dikenyang, Jihan. Cari duduk. Hidup. Wah, duduk ini, Wi. Nasi badan. Ton, meninya nih, meninya nih. Oh. Mungkin bau ini. Pisahkan. Mudah-mudahan mati puan. Sekuat mampu kan manduk harus tulis kedituan. Nah. Me. Nasib jadi saya. Jadi ya kalah terus. Kalah itu mau jadi saya bolak tunggu itu. Jangan ada pilih ngalahin dia. Nih, kalahin aku kena apa-apa kok kalahin dong. Oh, ini lawan lagi gede gitu nak. Coba berhadap-hadapan nyagurin icang. Siap icang ngelawan, siap kalah, siap menang. Barang kena ngono nyekok icang sing nawang apa. Sing ngelah kekuatan apa bibih kena laur. Ya apa mau janji. Amun saja dari sampai kawin dah dan nawake kita bet. Oh. Malah gugu. Eh. Oh. Ini Kadek, oh. Bangun, bangun deh, bangun deh, bangun deh. Baca aja gitu deh, aja gitu, aja gitu, aja gitu. Apa? Nih. Bagus cai dia tuh. Iya, makanya. Iya, di kene sudah di pembirak, kenapa? Cai. Belog. Wah, ini lu sampai gini mau kerengan. Coba ingat, Me. Apa sing kan sampai dia dikir dia kan. Awas, awas, jago, awas. Lawan deh, lawan paling nerima kasih. Jangan diladiin, Bang. Salahin, Bang. Anak udah sayang, Bang. Tadi kayak gitu, Bang. Barengin Bapak. Barengin Meme. Bapak, Meme. Kuat, Pak. Kuat. Aja kuat sama nih. Kuat ya, Bapak. Ini Meme berjuang, gak bincang. Kamu orang ini, kamu jangan Meme kone. Bapak kuda Meme ngomong. Deh, gak perlu agak, deh. Jalan beliau. Berarti Meme penawang. Meme penawang nih, oh. Kenapa jalan-jalan kena guna-guna, Me? Eh, jam kuda cai kene? Jam kuda cai? Jam kuda, jam kuda? Sedang sepi, no. Dia biasa. Jangan, di sini kenapa apa? Kipas Bapak tenang. Kamu tuh besar di baby, jangan sedar tuh. Aku tak peduli. Asal lu jangan mau hidup, jangan. Sing sombong. Mana sana sing itu? Kepala dinding dan kaki. Iya, gede, gede, gede. Hah? Ini pun jangan, jangan. Nah, depan, nah, icang lakar melihat jani. Kemudian jani selama icang konen marurung. Icang paling jani kuat kawan Bapak. Icang mambang jani. Konen ngabes rek apa icang mati jani dari Bapak kemu. Hidup-hidupan icang kemu. Ha. Konen manjalan apa? Jani icang lakar ngalih jalan oleh kencen yang patut ane. Ya, mandalan. Ngalih, ya. Ane marurung. Iyalah ka rurung icang. Barengan, ya, Bapak. Nah, Bapak itu, Bapak, nah. Bapak, nah, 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 nah. Ini Bapak. Nah, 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 pondok-pondok itu kenane. Ya, udah pondok ini, Bapak. Pondok-pondok ya, Bapak, nilailah, Bapak, di alas, Bapak. Icang takut kan kena Bapak. Ya, ya, Bapak pondok akhir Bapak ke di jalan. Sing bisi kena Bapak, jadi ganti kena Bapak. Tulungin Bapak, tadi tulungin. Tulungin, tulungin Bapak. Wih, tulungin. Barengan Bapak. Barengan Bapak, kehilangan kaki. Terpukul kaki Bapak, pikiran terpukul kaki Bapak. Bapak seger, Pak. Meme. Meme seger, Me. Tersakit, Me, ngide kaki cang, Me. Cang lakar lawan, Me. Pamisi kena Meme, cang lawan, Me. Meme ngoyong mendep, Me. Meme ngoyong mendep, Me. Ayo dong, gue kenapa ya? Hah? Ke. Eh, kenapa? Ke. Oh, cukup. Cukup. Oh, ke, ora betul, cukup, betul, betul. Gini ngeliat ya? Ne nak dolen ne sing nang mangkir ne terus. Coba ne, ne di beten kene ne. Ah, ya. Malah kayaknya apa? Oke, terbalas nih. Mun nyen tepuk-tepuk, dua tepuk, dua tepuk. Pokokne marurung. Pokoknya marurung, nak berarti kayak ini salah. Ada salah padi. Mana dia ceritanya ini, Dek? Oh, jumah. Oh. Mana ada sini, Bu? Oke. Nah, iya, ada sini, ada sini. Ya, ini adiknya nagih es krim, Dek. Ya, nagih es krim dah, adiknya nyam liang es krim dah nih. Oh. Adiknya lagi es krim, ayo, mau tolongin adiknya. Kamu tuh bisa Chinese, tuh bisa Indo, bisa Chinese. Adik bisa Chinese. Cuman sing ngerti waktu kemarin seket, wong mempertahankan deh. Sing ngerti lawan. Sing duk nyerah kayak gini. Oh, akhirnya. Oke, kita. Oh, memang lemat gini. Oh, yang lendang ini. Ini cengeng kayak bulat, ini kayak sing bulat lud. Eh, Gus. Gus. Elar, nya kayak bulas tuh. Saya tanya bulas. Cengeng kayak bulat.